Tamang mati kekeng. Wolo alo? Anu kekeng wolo tuwi tangku. Cucupo. De, de la bo curiga bo malu', apa, bo malu'. Padahal ati bo malu' oli papamu beto ma hepolelemu burung. Malu' huta. Iya. Ja malu' ti papa. Bawa dia alu ja malu'. O to ilengi waja. Bo dihe. Apa la hemi ya he dihe ti? Dengan papanya po mi he dihe. Galemu ya he ego daripada dihe. Apa ego dia mau mohe ya? Nah? Andi he ja mohe. Bo ego ohem. Mayi lomutu. Pas apa dong? Kalau lo, hepolele mayi lomutu. Kekena mau lo nyamuli. Dia bo ego ta. Lo anu li opa, anu, popongolo. Oh, opa serep. Aku serep. Nah, posehepu, posehepu malalo. Ya, anungola li opa. Momate tiya. Ja mohe. Oh, pakai anu li opa. Oh, kalau papa kalu lo tahu, mau mohe ya? De, walu apa ja mohe? Ja mohe karena ma lomasuwalo kabali li opa. Oh, nte, nte debo na apa betong? Tatonu beti opamu, ti opamu utonu ti mbe li mamamu, oli papamu. Papaliyo. Oli papamu. Tatonu ti opamu be ti danggo. Apa itu? Te ti opamu. Ti Opa Usu, ti Opa Usu. Iya. Ti danggo. Kan bodanggu wawu de bodanggu. Iya. Wolo hepengaku li opamu. Iya lo mami hedanggo ya, Bau. Iya. Hah? Uma opa tahu. Te Bau nte popolabo tonto tonu danggo li bapumu atau danggo'u lebe mo. Hah? Mau kasih sama panjang. Nah, nte ton. Tonu nama, tonu. Iya, opa. Mohimbulo li pa. Oli pa bo hipatali pa li opamu. Iya, opa punya tiali dia ja gunting. Ih, te ma ja huntingan. Oleh te he gunting ya. Cuma apa huntingan itu belum. Abel ma pahayala do mala ibu abel li opamu do wona. Ojo. Hah? Tangut aja tahu. Hah? Dia patangut sama di. Dia lagi mesti ditapoli kalau itu tiyo pas Usu. Dia patangut kita bangku putu. Hah? Hah? De latipo koni, latipo koni. Nte mobale mede de li opa lebe tadang tuwala beti Opa Usu. Nte, apa tujuh imo debo mayi montala? De, oh, makan apa? Kan beto anu ngabe tete pokoknya. Mayi lomutu, eh? Nte latipo, nte olo corona, corona te, temamu malam ti o corona. O corona. Hah? Iya. Dia? Iya. Apa te? Olo corona te? Alu pala lo apula. Apula, olo apula ma dadata apula te hipangaluwa. Pala apula. Hah? Mada apula, mada apula. Mulangga tada. Olo ego. Kai ito lo alanggaya. Oh, alanggaya heputu, alanggaya tingete. Iya. Jauh burung itu ya. Iya. Berarti corona atau malati boleh hitumbuwa to patalo ma? Hah? Botol hidup, botol hidup. Burung ini kan ada. Wanu tarang. Anak kami kita burung. Ta kuku Jawa, olo ta kuku Jawa. Hah? Uwito baru. Iya. Kuni latiya debo mobale modelo beto li anu ngoli bapu, lender boyi montala beto anu ngoli bapu. Kan beto anu ngoli bapu, beto. Mulali to beto anu ngami. Tapi bo mohe lo corona. Tahu anu mo. Ja mohe lo anu. Anu mana? Anu ngolo, lo anu ngolo, lo patah. Mana lati? Wanu labo. Buat debo ma. Buat tapung. Debo. Ya, mau kalah. Hah? Mau itu boyi mama di. Boyi mama di. Mama itu botulo. Ambil. Jo. Mama mayi. Mama mayi. Apa to oleh ta pito, boyi mama. Tapi waktu itu. Oh, pato olo. Pato olo. Pato olo kita. Bo ma delo potamilo no odito, bo ma ulatala popotilo. Popotilo. Bo ma potilo lelu ami. Oh, pula. Kau tele tomayi to latiya boyi mama. Malah betul popotilo tiyo. Ah, olu. Lu makin mohengu. Makin mohengu. Dalo bo mama ilialo boyi boti ai burungi. Mayi lalo boyi. Iya, ilalo boyi. Bo dia lo botulo hu'idu. Dia. Maduhu' mati. Oh, maduhu' mati dipo lo botulo hu'idu. Longola dipo lo botulo? Ih, ilopatu. Ih, bo pilongola bangko li opa, anu ngoli opa. Lapang tali itu lo tapu di dalam bulan. Lo tapu bisala bohong. Nte na alo lo hutu apa? Apa? Potamilo patamu matilo lamayi. Popotilo, popotilo. Popotilo. Hah? Potilo ja pilo ma li papamu, ton ti papamu ja pile mela bilehu li papamu beto wolo. Popotilo. Iya, kan. Ya, ando saya pela tapu. Di? Tutuwa motilo ti tutuwa. Ti da tutuwa da'a ni ja ilo wakutu lo odi, dulo hui ma ja lona'o, anu ilo ma lohama wolo. Dahalo bo ma boyi beto lohamalo. Kalau tulalo bukan. Alolo udu-udu. Ma bolo luwabiyo. Bolo tulali. Padilo talati. Kalau heo. Di? Di kalau gapi itu balik. Kan mayi doi. Ja lotapu uwito. Karena tiada di dalam motor. Oh. Apa pula lo ta kuku Jawa itu? Oh, o ta kuku Jawa te? Hah? Nah, itu, kedua? Itu, nah, nah. Kita tahu ya, HP ini. Wah. Jangan salah. Hilang, ah. Wapi ya? Hilang mana ini ma, ada lo tabu? Lo mabu. Kalau kalah tiga tahun. Pada tu malam masa tu dilatih. Apa? Nggak, yilongola HP, nggak HP ula dungga didihola, ponga mokabaratan limongo. Pindah sih. Tetol. Silita. Masa tola ma ami hepesilita. Tiyo hemobisala wawu mamaliyo. Iya, no. Hemolawan mamali ti. Kata debo mau, oh, debo pasia mau, pasani mau, lo betu mana Bau. Popotilo. Popotilo, boyi nto ama li opa. Kan kuku Jawa. Into ama li opa ulitiyo. Madu rumu potila te bomo. Lapaliliyo. Itu di paling usung. Sampai anak ini yang Hei, heyintu'olo matali lopo ulamu ya, ento no. Indo tinta hindole wala. Ani wala'o lita ya? Papamu tatonu? Papamu. Pak Uten. Te Uten. Te Uten, ole Uten. Ta mohuhula te Uten? Wala'i ta te Uten, eh? Debo wala'i danggu. Wala'i danggu. Danggu Usu atau Usi? Usu. Oh, Usu. Yang pertama itu. Oh, yang pertama. Eh, tawu lo wedi hem hipake masker, pilih lime harus momake masker, o corona. Anu watiya ja he ini udah jatuh ada motor lagi. De kota. Kota. Penu odito. Penu odito, ba to bele harus debo. Boleh banapas. Mati mau balas dusun, boleh banapas. Eh, teman lolo odi. Dia talo mau tame bintang, dia talo mau. Ito lo talo mau tame untuk idu. Wih. Lona'o ngolohui. Hah? Yo, itu ta lopiyata ulimu. Ulimu? Dia mau dia mau betape. Dahala ti, eh. Ja bo dihe upile, ila hulam pile ja hepepiyato to dihe beto ulimu. Piliyata tantali piya. Papamu ta lopiyata ulimu. Deh, pada jadi apa?